जिपिं नेपाल लिपि गुथिपाखें रञ्जना लिपिया अभियान, रञ्जना विकासया अभियानया लागि थाय् थासय् वइच्वनागु खः। वया आधारय् जिपिं थौं थन जनबहालय् नं वइच्वनागु। रञ्जना लिपिया बारे म्हसीका बीत, रञ्जना लिपि धइगु छु, झीगु थ्व राष्ट्रिय लिपि जूगुलिं यानाः थ्व लिपित म्हसीका बीगु लागि जिपिं थाय् थासय् अभियानया रूपय् वइच्वनागु खः। रञ्जना लिपि धइगु झीगु थःगु राष्ट्रिय लिपि खः। थ्व लिपि 11-12औं शताब्दीनिसें चले जुयाच्वंगु लिपि खः। थ्व लिपि थौंकन्हय् मनूतय्सं थ्व लिपि छु धइगु मसी धुंकूगु कारणं यानाः थ्व लिपिया प्रमोसनया लागि जिपिं थन वइच्वनागु खः। थ्व लिपि धइगु झीगु नेपालय् लिच्छवि कालंनिसें हे चले जुया वइच्वंगु लिपि। युएनय् दर्ता यायेत नं झीगु थ्व हे लिपि चले जुयाच्वंगु दु। देवनागरी लिपि धइगु चाहिँ झीगु देवनागरी लिपि भारतीय लिपि जूगुलिं यानाः जब युएनय् झीगु नेपाल स्वतन्त्र राष्ट्र खः धकाः दर्ता याः वंबलय् देवनागरी लिपिया लागि इमिसं मकाः, एक्सेप्ट मयाः, छाय्कि देवनागरी लिपि धइगु भारतीय लिपि खः धकाः। अथे जूगुलिं यानाः झीगु थ्व रञ्जना लिपि अन सिग्नेचर यानाः झीगु रञ्जना लिपि अन क्यनाः तिनि झीगु नेपाल स्वतन्त्र राष्ट्र खः धकाः युएनय् दर्ता जुयाच्वंगु लिपि खः। थ्व लिपि झीगु एकदम महत्वं जाइच्वंगु लिपि, थौंकन्हय् लोप जुया वनाच्वने धुंकल। थ्व लिपि एकदमै बांलाः लिपि खः। झीगु वर्ल्डय्, विश्वय् बांलाः लिपि मध्ये सेकेन्डय् लाः लिपि थ्व बांलाः लिपि। अय्जूगुलिं यानाः थ्व लिपि एकदमै महत्वं जाःगु लिपि। विश्वय् नं थ्व लिपि गन जक मरु धइगु मरु, झी हरेक धार्मिक बौद्ध ग्रन्थत, न्हापाया बौद्ध ग्रन्थत थ्व हे लिपिं हे च्वइतःगु दु। अथे धइथें चाइनाया ग्रेट वालय् नं थ्व हे लिपि दु। अय्जुयाः थ्व लिपि प्रमोसनया लागि जिपिं थाय् थासय् वर्कसप यानाः झी नेपालीपिं मनूतय्त झीगु लिपि, झी संस्कृति जक धनी मखु, झी भाषा, लिपि नं झी उलि हे धनी जू धकाः क्यनेया लागि जिपिं थन नेपाल लिपि गुथि न्ह्यज्यां वइच्वनागु खः।